Kipeyoni nabo nakitatamet akiroit Akuj arai logo lokatokon arai logo lokatokosi akinyarit ekiro epong'ore. Kipeyoni nabo etamasi akiroit Akuj kilosi akwar nakolikini akiroit nidicici anakitabu ana Matayo ekidor loapolon lo a 7 itaret 21 ka 23. Ebala kona Akuj, kona ga ebala kona: Meere itwaan daang nikanyarit ayong ebala, Ekapolon, Ekapolon, epedori alomar napolou a Akuj. Ebala Akuj, ebala meere itwaan daang, nikoni ai? Nikanyarit ayong ebala Ekapolon, kikokinai, alomar napolou a Akuj. Tama kona ga, tama kona, erakasi ngulu make esubete nguna esaki Apakang ngolo eyei nakuj. Alu bo alomarete nadis? Alu bo alomarete nadis? Alu? Lu esubete ngakiro na ebala ngae? Na esubete ngakiro bon na ebala Akuj tosuba, lu wuapito ngakiro kori ngitalio Akuj. Tama kona ga, nanangi akolongit ngina kalimokinete lukaalak atamasi. Ebala nanangi akolongit na esal, akolongit ani na esal, ebala kalimokinete lukaalak atamasi, Ekapolon, Ekapolon, kidwari sua akiroit Akuj ekiro kon, kitwarmakini sua ngipean, kikokini ai? Kitwarmakini sua ngipean, sodi atosuba ngakitoodikinet, atosuba nyo? Atosuba ngakitoodikinet nakailiilok nakaalak ekiro kon. Nakaneni alimokini ayong kesi atama, nyakayeni ayong esi. Nyikoni ai? Nyakayeni ayong esi, kotere nyo? Kotosia anikang esi ngitunga luaronok. Ebala ai? Kotosia anikang esi ngitunga luaronok. Eya lukaalak.